قلات میں پیپلز پارٹی کے رہنما علی مدد جتک نے دورہ کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے 8 فروری کو عام انتخابات کا اعلان کر دیا ہے۔ قلات نا مخلوق کہ نن دا پانہ کہ ہرا پارٹی دا ملک، دا قوم، دا صوبہ کہ کاریم کرینے اور مخلوق کہ ملازمت تسنے، مخلوق نا دکھ درد، شادی غمی ٹی انت کرینے، بایدے کہ قلات نا مخلوق اسہ تبدیلی اس اتے، پاکستان پیپلز پارٹی تو اوار مرے اور پیپلز پارٹی نا کینڈیڈیٹ ءِ کرے ووٹ کے۔ پیپلز پارٹی ہرا بلوچستان کہ دا گڑاتے سوچانے، این ای سی ایوارڈ نا مد ٹی ہراتما پاکستان پیپلز پارٹی ننے پیسہ تس، نن تو تنخواہ تا پیسہ الوکہ، اینو ہموتے انت کننگ اٹی۔ پاکستان پیپلز پارٹی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، پاکستان پیپلز پارٹی حقوق بلوچستان، پاکستان پیپلز پارٹی اینو نم تینٹ خنرے کہ ننا چیئرمین نوابزادہ شعیب جان زہری صاحب، آغا عرفان، پین ننا سنگت آک دے و نن کرے تولوکو تینا مخلوق نا خدمت کے، اور ننا کوشش ہم ہندا مریک، اور قلات نا مخلوق آن ہمیشہ قلات نا مخلوق ہر کس ءِ سپورٹ کرینے، اے کامیاب مس۔ اور کنا ریکویسٹ ءِ اوتیان کہ اسہ وار ننے آزمائبو، دنکہ ننے ناظمی ٹی چیئرمینی ٹی کرے نم آزمائفیرے، بایدے داسہ ہم پیپلز پارٹی آزمائبو۔ ننا کوشش ہندا مریک کہ نن داکان نفرت نا سیاست ءِ ختم کین اور نن نم کل اسٹ مرین، انسانیت نا سیاست کین۔ اینو 40 سے 50 سال مسنے قلات ءِ، تو قلات ٹی کنے تبدیلی ہچو نظر بفک۔ بایدے کہ قلات نا مخلوق نا خواہش نا مطابق داڑے کاریم مرے اور قلات نا مخلوق بایدے پیپلز پارٹی نا ہر کس کہ کینڈیڈیٹ مرے، بایدے اوت کرے بھاری اکثریت کامیاب۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج بھی ہماری مائیں بہنیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستفید ہو رہی ہیں۔